أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Tóile añára yar agor ayator torof ek nozor di sai, zere niki Allahu Rabbul Izzote formaiyé de, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah, zar bade hono mabud nai, ziba hámica zinda, ar furafuri duniyair nezamore salai loi zoiya, ek kuçuilla, ek dhoilla, ek sistemor maze hámica anjam di fare de, endilla zat iba. Zibare gume no dore, zuraniye no dore. Oine, zibare niki gume edde zuraniye no dore, yani Allahtun zurani edde gum no aiye. Iballa buliyore, za kessú asmanot ar zominot maze asé, iín bekkún sob kessú Allar. Ar e Allar hañsé hon manúic zibáye sufaric gorí fare, e Allar ejazotor begair. Tóile Allaye zane, za kessú ítarar samne asé, yani insán zatir samne za kessú asé, practical odde filhal, iínou Allaye zane. Ar e ítarar maziye zamanat maze, yani guzorgiyé de zamanat maze ki óil, ki no, iínou zane, au ítarar aibóde zamanat maze, zin niki ítarar fitfica aibóde hodún asé, iínor mamlatoreó Allatalaye bohúbi zane, cúndoijja gorí zane. Ar ítara Allatalar elómor bútottun honó cis ehata gorí no fare, mogor e Allaye zeddúr sa eddúr fare de. Ar Allatalar badcahi hókumot asman edde zominot foilaiya. Hár zagat maze Allatalar badcahi sole, foilaiya. Ar e asman edde zominor negahbani, e asman edde zominor hefazotgiri, yane Allatalare susti no bana. Allatalattun horan ferecani no aiye, e asman edde zominor hefazot gora ham yane. Ar iba beci dhoóñr azmot wala, yani Allatala beci ala ar beci azmot wala. Yar bade zaire Allatalaye formadde dinot maze zobordosti nai, yani mojbur goríyore Islam kobul gorai diya oinno honó zonore yián Islamot maze jayes nai. E hotá talim Allatalaye der. لا إكراه في الدين. Dinot maze hono zobordosti nai. Yani din hoile din Islam. Kiyólla Allatalaye ar uggwá ayator maze formaiye de, إن الدين عند الله الإسلام. Allar nozoror maze, Allar nozdikor maze din buli hoi sirif Islam be kabile kobul de, yián dusra zagat maze Allatalaye formaiye. Etolla buliyore yiáñt maze dinottún murad din Islam, tóile e din Islamor maze zobordosti gora yián jayes nai. قد تبين الرشد من الغي. Yakinan hedayot waze óigiyegói gumrahittún. Yani dine Islam yián dine hók de e hotá zahér óigiyegói oinno oinno batel dinottún. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Tóile ze neki gumráh goróyar naformani goríbou ar Allar uore iman aníbou, tóile íte eén uggúa mozbut kúñça dóri feláiye, ze kúñça honótte nobáñgibou, ar Allah fúnoiya, zanoiya. Yáni dinot mazé, yáni dine Islamot mazé honóggua kaferoré zobordosti dine Islam kobul gorái diya yíanor Allah taala ejazot node, لا إكراه في الدين buli hoiyóre. Yárbaade Allah taalaye hoódde, zettót mazé neki hédayot waze ógiyegói gumráhir ottún, yáni gumráhi alog, hédayot alog. Hédayot honnán yían insáne siní farer, gumráhi honnán de yían insáne siní farer, é dorjat mazé foijjonto foóñiccegói. Islam rocán ógiyegói duniyait mazé. Hédayot gumráhir ottún galeb ógiyegói, siní farede laek ógiyegói. Tóile ebar hédayot ar gumráhire siní faredde éndilla manúic íinoré tuáñra Islamor mazé zobordosti kiyólla aníba? Íin toóu ibar azmaicor bútottún, إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Allah taalaye ki hoiyé, aññí mani ki hoó, hédayot di felaiyí, hédayot waze ógiyegói, cúkur guzar bonile bono yíanor, yátoba naformani goríle goró, hédayot yíanoré kodor goríle goró, yíanor naformani goríle goró, yían tuáñrar uore dipend goréde. Tóile yíalla yó Allah taalaye keén hoór, Islamor mazé zobordosti honó zonoré dahél gorá yían gom no, yían kerahat, yían mani ki hoó, jayes nái. Óine, tóile hédayot hoódennán wazeh ógiyegói gumráhir ottún. Tóile ze neki hédayotoré hédayot siní baade, buzí baade, ze neki gumráhire cúri diyoré, butporostire cúri diyoré, Allar sáte iman aníbou, tóile íte eén uggúa mozbut thúni, eén uggúa mozbut kúñça dóri felaiyé, ze kúñça honótte nobáñgibou. Yáni Islamoré íte apnaiyé dóite gile, íte mani ki gorí felaiyé diya, mozbutir sáte nizor zindegiré banai felaiyé, ar ítar akhérot fana noóibou, yáni ítar akhérot ó borbad nozaibou, ar íte akhérot mazé hósarat noforibóu, íte hálakotor mazé noforibóu. Tóile íte mozbut kúñça dóri felaiyé, goiyá ke Islamoré kobul goríyoré. Ar Allah taala sob kessú fúnoiya ar zanoiya, yíanor mazé honó kisíma cók nái. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah wa maincór woli, wa maincór mododgar, wa maincór dustó, ze maincé iman ainné. Tóile Allaye manúic íinoré, ziín neki iman ainné de asé, íinoré niyolai loizagói andárottún foóror torof. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Ar wa manúic ókkol zetará kufíri goijjé, ítarar dustó tagut ókkol. Yáni o gumráh cóitan ókkol, ziíne taráre foórottún niyolaiyóre andáror torof loizagói. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. E ítara óiye de jáhannam wala, zeré ítara hámica tákibou. Yáni, الله ولي الذين آمنوا, Allah wa maincór dustó, wa maincór mododgar, zetará neki iman ainné. Yáni, Allah de bondar dormiyanor mazé rictadari, dustir ekkeda zoriya, yián óiye de ki hoó, iman. Zeén neki Allah taalaye areggúa ayator mazé formai de hondilla, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Zeén neki Allah taalaye formai de hondilla, zani lo, becók Allah taalar dustó óiye de ziín neki asé, إن أولياء الله, Allah taalar dustó ziín neki asé, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ítara, ítarar uore honó kessú dhor notáke, ar ítara perecan ó noó. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Íin eéne manúic noó, íin óiye de wa manúic ókkol, الذين آمنوا, ze tará niki iman ainné, وكانوا يتقون, ar forhéz goré, yáni forhéz goríto. Íin wa manúic ókkol ze tará niki iman ó ainné, fóñti fóñti muttaki ó accíl, forhéz goríto, e ítara Allar dustó boni faijjé dé. Tóile Allar de bondar dormiyanor mazé dustí girilla buli ore imanor zorurot. Tóile zettót mazé niki Allar uore trust gorí, iman aní ore, Allar maní ki hoó, Allaré dhoraiyóre solé, tóile Allaye yó ítararé modot goré. E Allaye yó tarár dustó. Allah taalaye modot ki goré? Dustídarir maní ki hoó, sila de de, yían óide ki hoó, يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah taalaye e Allah taalar dustó ókkolóre e gumrahittún, zetó kisíma niki gumrahi asé, étolla zulumat jama ainné Allah taalaye ki hoiyé, zetó kisíma gumrahi asé, andhéra asé duniyait mazé, e íinottún niyolai loizagói foóror torof. Yían óide ki wáhed ekkán hédayot, étolla nur wáhed ainné, zulumat jama ainné Allah taalaye. Kiyólla hoilé gumrahir part ókkol asé, e gumrahittún Allah taalaye nizor hás bonda ókkolóre niyolai foóror torof loizagói. Yar hélaf, yar opposite, arek side or mazé eén hodún manúic asé, ze tará niki Allah taalar bagi ókkol, Allah taalar naforman, tóile ítara dustídari raké dé, ziín niki óde Allah taalar naforman ókkol asé, gumrah dhái asé, cóitan ókkol, taráre ítara dust mané, tóile ze cóitan ókkolé niki e ítararé ki goré? يخرجونهم, cóitan ókkol ítara, tagut ókkol ítara, e ítarar follower ókkol, gumrah party ziín niki asé, iíne e naforman ókkolóre niyolai loizagói kiyór torof? من النور, hédayotottún, yáni foórottún, إلى الظلمات, dhoilla bodhoilla burai, tariki, andhéri, gumrahir torof ítara loiza. أولئك أصحاب النار, e manúic iín óide ki hoó, óinwala, yáni jahannami. هم فيها خالدون, ítara ére hámica tákibo, yáni jahannamor mazé hámica hámica tákibo dé gumrah party ókkol, tagut ókkol, e tagutor follower ókkol. Fóñti fóñti e hotár bacárot, ze tará niki Allah taalar dust asé, e ítara ére notáibo, ítara hámica jonnotor mazé tákibo dé, ítarattún kiyólla hóuf nái, ítarattún perecani yó nái. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Allah taalaye hása hotá hoiyé. Amin.